Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Soweit is alles wieder installiert, jetzt könne mer hier in das Gebiet reingehe. Mal grad nochmal schaue, was uff unserer Karte hier derzeit aktuell war. Genau, hier war noch, aktiviere die Schnellreiseportale an der Hauptstraße. Do kann mer anscheinend eikaafe oder was? Un wo is dann die Hauptmission, wo's noch weitergeht? Do könne mer noch net hiegehe, noch net durchgehe. Hier sin überall noch so Kleinigkeite eigezeichnet. Un ich glaub, do rechts war noch was, oder? Hier, oder? Snappy Snacks. Okay. Ja, dann gucke mer uns doch erscht mal hier um, oder? Weil hier zu Cartmans Haus könne mer hier. Was war das hier? Ah, ich hab noch was in die Spielzeugkiste gelegt kriegt. Dann gucke mer uns doch erscht mal wieder um. So. Hey, du hast bei Kryptonit nichts angegeben. Bist du unbesiegbar? Das geht nicht. Laut den Regeln brauchst du eine Schwäche. Such Mosquito, der hilft dir. Ich übertrag den Rest auf deine Karte. Sehr schön, jetzt hämmer wieder die Hauptquest. Heldenmissionen, um deinen Charakterbogen auszufüllen. Das Gespräch, geh zur Schule, etwas Glaube. Muss mer zum Park gehe, Mosquito im Honigtopf. Okay. So. Schnellreisefreischaltung, Hauptstraße. Gefahrenwarnung. Das Schnellreisesystem ist voll, ist bereit. Mit weiteren Stationen kannst du dein Netzwerk erweitern. Bei Schwierigkeiten kommt Blitzfreak vorbei. Bis dann. Das is so großartig, dass ausgerechnet Jimmy the Flash is. Blitzfreak. Hänge nur mit meiner besten Freundin Lexus ab. Weitergehen, wir machen hier Chaos. Hauttransplantat. Hey. Legt sich nicht ungestraft mit Chaos an. Oh, das sin dann, besiege die Chaos-Lakaien. Wie geil. Okay, de Jimmy hämmer jetzt ach. Sehr schön. Das sin Lakaie von Professor Chaos. Seid nichts gegen meine Armee. Wie geil. Zur Untätigkeit verdammt. Ihr braucht schon Physik. Okay, was kann dann er? Was kann dann Jimmy? Was is dann das? Ah, das is für die Freunde. Okay. Tausche Plätze mit Verbündeten und heilt ihn. Das is net schlecht. Was is desto? Triff einen Feind in der Nähe. Und desto fügt einem Feind einen Schaden zu und verleiht Blitzfreak Unsichtbarkeit. Okay, das mache mer doch. Wie ein Blitz. Wo ist die Leidenschaft? Beuge dich, Chaos, oder zahle den Preis. Auto. Wollt ihr überfahren werden oder was? Puh, geschafft. Mach sie fertig, Saftsack. Okay. Jetzt zu mir. Den kann ich ach so schlache. Und uff die Schnut. Du haust echt ordentlich zu. Das is gut, wenn mer die in die Zange nimmt. Dann schlägt nämlich der andere noch von hinne druff. Ein frischer Wind zieht auf. Okay, wir kümmern uns um den Lakai dort drübe. Nächstes Mal gibt's das Fernlicht. Schön. Die Stunde des Chaos steht bevor. Oh. Bin ich endlich dran? Danke. Dann mache mer des und stumpen den in den annere Typ rei. Ich hab genug von dem Kack. Oh Mann, ich muss abnehmen. Lakai bereit. Oh. Verlangsamung. Sehr schön. Grundgütiges Chaos. Und Alles okay, Gott. Super Craig? Klar, mir geht's super. Los geht's. Okay, Jimmy. Attackier doch mal den Typ hier. Oder, nee, Moment. Platz mit Verbündete tausche und heile. Trifft einen Feind in der Nähe. Mache mer doch mal das. Ich würd ganz gern den hier treffe. Und? Mann, jetzt klingeln mir sauber die Ohren. Okay, ich probier mit meiner andere Leut aus dem Gefahrebereich reizugehe. Ja, dass die sich hier à la Taliban in die Luft sprengen. Hau sie weg, Neuer. Okay, hier erscht mal rausgehe. Und in andere Bereiche könne mer schon gar net gehe. Do geht's schon gar net mehr. Craig is sowieso hier in dem Gefahrebereich drin. Dann beend ich hier mein Zug am beschte. Das Böse fürchtet die Kite-Laser. Und du machst des hier uf den hier. Kleiner Rückschlag. Sehr gut, das Feld is jetzt ach frei. Der is kaputt. Und Craig kann hier net entkomme. Das is schade. Dann probier ich den Typ zu vernichte. Coon and Friends für immer. Okay, aber Jimmy war im Gefahrefeld drin. Oh fuck. Jimmy is ziemlich hinüber. Der sollte erscht mal nur fliehe. Ah, okay. So, Jimmy, flieh erscht mal. Das Schlachtenglück wendet sich Chaos zu. Mist. Wir sind wie die Heuschrecken. Also Jimmy is schon mal weg. Au, hey. Boah, die sind schon recht stark hier, die Kerle. Wird's chaotisch. Du kannst ausgeschaltete Teammitglieder mit Gegenständen wiederbeleben. Okay. Jo. Dann gehn mer doch mal dort hier. Oder geht net? Schade. Von hier aus anscheinend net. Dann müssen mer unsern Zug bis dort hie mache. Weiter kriegen mer's leider net. Es ist Kite-Zeit. So. Was is das? Coon-Kuchen. Dann Wiederbelebungsserum. Sehr schön. Das würd ich eigentlich ganz gern verwende hier. Nee, geht anscheinend net hier. Wiederbelebungsserum. Nee, kann er net. Belebt mein gefallenes Teammitglied wieder und stellt bei ihm Gesundheit wieder her. Krieg ich anscheinend net hier. Na gut, dann muss halt der hier nochmal attackiert werre. Hab einen Laserbrief für dich. Aber Craig, der kriegt das jetzt hier. So, bitte. Auf Jimmy. Ihr zieht mich mit rein und ich muss euch dann den Arsch retten. Großartig. Ist wieder da. Sehr schön. Blitzfreak ist in den Startlöchern. Okay, ultimativer Angriff bereit, das klingt doch gut. Das geht aber nur auf eine Reihe. Okay, dann versuch ich den hier damit niederzureißen. Und... Alter. Okay, den hämmer erledigt. Du bist nichts gegen den Meister. Okay. Kyle is soweit noch ganz fit. Dann würd ich sage, den Kerl mache mer jetzt a noch platt. Und uf die Schnut ruf. So sorgt man für Schmerz. Jawohl. Zeit für die Laser. Ich würd aber eher sagen, mir heilen nochmal Craig hier. Damit's ihm auch schnell wieder besser geht, kann er nämlich auch wieder angreifen. Danke, Mann. Okay, ich bin dran. Jo, mehr kann ich net mache als hier. Betäuben. Und druff. Wenn du so weitermachst, hast du bald Burnout. Der hat eh nur noch eins. Eine Konterbrutalisierung. Gut, den kümmern wir uns jetzt nochmal. Und Friss Scheiße. Langsam sollten die Bösen ihr Leben überdenken. Meine Güte, das war jetzt aber echt schon ein echt harter Kampf hier gegen die Chaos-Lakaie. Also besonders schwach waren die jetzt echt net. Da is auch noch so ein Lakai. Porsche gibt mir immer scharfe Soße, sie is die Beste. Die Bank ist wegen Vulkanausbruch geschlossen. Wegen Vulkanausbruch vor allem. Aha, do schafft die Mrs. Marsh. Einverständniserklärung für Brustoperation bei Kindern. Das war bei der Wendy, bei der Episode, wo die Bebe Brüste kriegt und die Wendy muss es übertreiben, indem sie so Riesedinger einsetzen lässt. Lässt du dir dein Gesicht richten, Cowboy? Schön für dich. Nächstes Mal bringe ich meine eigenen Zeitschriften mit. Arschmeister-Ratgeber für Gesäßmuskelplastik. Und hier hammer nix. Und, was sachst du? Hat er dich etwa zu diesem Outfit überredet? Nö, net das denn. Na, Mrs. Marsh? Folgender Vorschlag. Ich folge dir auf Coonstagram, wenn du ein Selfie mit mir machst. Wie klingt das? Jawohl, sehr gut. Dann die Mrs. Marsh auf jeden Fall. Oh, jetzt hab ich net mal Gesicht dafür gemacht. Na egal. Jetzt folgt dir eine coole Mom auf Coonstagram. Ist das nicht super? Weg von meiner Mom, du Mom-Stalker. Okay, dann gucke mer uns hier drin noch um. Oh, do is noch so ein Yaoi-Bild, oder? Do müsst ich nur hochkomme dazu. Hautlappenzange, Nasensäge. Moment, do kenne mer doch bestimmt irgendwas noch mache. Glas mit orangefarbenen Gesichtsbräuner und Tube Hydrogel. Abgesprengte Ebola-Penis und alte Nasenabfälle. Igitt. Moment, nee, do kumme mer so net hie. Awwer mir kenne das Ding bestimmt runnersprenge. Moment. So, und dann, jawoll. So kumme mer dra. Alter, Tweek und Craig, süße Sahne. Alles nehmen und weiter. Kunstsammler, 2 von 5. Alter, das is so dermaßen verstörend, vor allem, wie gesagt, vor allem, weil's sein eigener Sohn is, um den's do geht. Das is dermaßen verstörend. Und, nee, damit kenne mer nix mache. Na gut, do hämmer jetzt auf jeden Fall en optionale Gegenstand noch gesammelt. Und auf die Karte wollt ich jetzt ach noch mol kurz gucke. Do is die Hauptquest. Awwer donewe war noch zwo Newequests beim Mr. Mackey und beim Pater hier nochmol. Triff Vater Maxi in der Kirche. Okay. Dann guck ich mich hier jetzt erscht nochmol e bissel um. Die Bank war wege Vulkanausbruch geschlosse, hän se gesagt. Euer tolles globales Finanzsystem steht in Flammen. Schwer am Arbeiten oder fällt dir die Arbeit schwer? Oh, was en dummer Spruch. Dann gehn mer do nochmol rei. Ah, die Mrs. Broflovski. Sehr schön. Na du, bist du mit Kyle befreundet? Ja. Sorry, ich hab nicht viel für Selfies übrig. Na, komm schon. Hast du diese Aufmachung von hier, Kind? Interessante Kombination. Oh, hier hämmer noch Yaoi gefunne. Mir hän's awwer jetzt, ich hab's jetzt awwer net sehe kenne, was es für ens war. Artefakte kenne mer doch bestimmt noch gucke, oder? Ah nee, Quatsch, das sin die Dinger. Inventar, so rum. Missionsgegenstände, Komponenten. Nee, das kann ich jetzt leider nimmi sehe, was das für ens war. Schade eigentlich. Einstellung, ah, Galerie, do bestimmt, jawohl, do hämmer was. Selfies, Fotografie, dann werd das wohl des hier sei. Das hämmer als erschtes, dann werd das das nächschte gewese sei. Ach du liewi Zeit. Oh Mann. Alter, das is so durch. Die kenne mer noch irgendwo hieschiewe, die Leeder. Was mit dir? Lust auf einen neuen Look? Nee, lass mol. Erschtmol noch net. Ich bin mit meinem Basis-Outfit vom Brutalo zufriede und dieses Fred-Feuerstein-Kostüm hier noch. Du weißt, dass du hier nicht arbeitest, oder? Ja. Einfach mol reispanne hier in de Dressing Rooms. Wart mol. So. Na? So rum. Und? Kenne mer anscheinend nix mache. Du weißt, dass du hier nicht arbeitest, oder? Und hier? Kenne mer do reispanne? Na? So rum. Nö. Do kenne mer nix damit mache. Awwer für irgendwas muss es jo gut sei. Sieht's dann im obere Bereich hier irgendwo aus? Hämmer noch irgendwo was, was mer gebrauche könnten? Riechst du das? Das ist der Geruch neuer Ware. Wow, hast du dein komplettes Outfit hier gekauft? Schallfäkalisator. Gerät zur Infraschallkriegsführung, entwickelt von Toolsheds Vater. Verbessert die Fähigkeit im Kampf, indem es Töne in zynisch aufgeladenes braunes Rauschen verwandelt. Für 4 Dollar, das is e bissel zu hart derzeit für mich. Blitzanzug und Blitzmaske. Kenne mer do noch irgendwas? Wichseverschmierte Computertastatur. Ja, das is vom Randy. Eindeutig. Aufbereiteter Spender für weißen Schaum. Nee, das will ich eigentlich ganz gern kaafe, awwer do hab ich net genug. Do hab ich net genug Geld dafür grad. Für das Artefakt. Ansunschte. Nee. Gucke mer nochmol, ob es uns irgendwas bringt. Nee, do kenne mer's nirgendswo hieschiewe. Eventuell erscht später im Verlauf. Obwohl hier, Maskeradenkostüm. Sehr schön. Also Outfit hat's uns wenigstens noch gebrocht. Das is gut. Gehn mer hier nochmol raus. Und Freeman's Carne Asada Nacho Tamales. Krieg ich bestimmt ach noch 5 Cent, jawohl, sehr schön. Und Salsa Taquera und Tortilla. Do gehn mer jetzt ach nochmol rei. Willkommen bei Freeman's Tacos. Wenn dich irgendwas hier drin anmacht, dann lass es mich einfach wissen. Willkommen bei Freeman's Tacos. Wie einfach der Morgan Freeman hier Geschäft hat. Dann kenn ich dich. Geiler Laden. Hier kannst du deine Zutaten x-beliebig mischen. Gehn mer mal in die Badezimmer rei. Do is wieder en Yaoi. Kannst du meine Gedanken lesen? Alter. So en fertiger Scheiß. Un erschtmal hier aufs Klo gehe. Freeman's Toilette. Das is die letzte Amtstat für heute. Un los geht's. Schokohörnchen. Druck aufbauen. Un super. Feuchte Decke. Na? Hopp. Coole Moves. Und Reißzwecken. Und es gibt krasser Klumpen. Biogefahrengut. Okay. Dann würd ich sage, ich mache an derer Stelle jetzt hier mein Cut. Willkommen bei Freeman's Tacos. Heute auf der Tageskarte: Tacos. Wer hätt's gedacht? Doch noch net. Mir hen heut doch noch e bissel Zeit. Da hab ich mich etwas von der Uhrzeit wieder verschätzt. Da hat was geblitzt. Ah. Zwirbel-Sanchez-Kostüm. Bei Freeman's Tacos craftet man alles selbst. Du weißt, wie das geht, oder? Öffne einfach das Crafting-Menü, dann können wir anfangen. Okay. Du kannst Essen kombinieren, wie du willst. Erstmal ein Grundnahrungsmittel, der Burrito. Warme Tortilla drumrum gewickelt um, naja, um irgendwas anderes. Hier, alles, was du für den Anfang brauchst. Hier steht, wie viel Essen du brauchst, um diese Tortilla. Gut, jetzt schmeiß nach deinen ersten Schritten im Crafting. Können wir reinhauen. Okay. Du kannst Essen kombinieren, wie du willst. Probier aus, was passiert, wenn du einen Burrito mit einer Enchilada kombinierst. Das war etwas zu schnell gedrückt. Und? Herzlichen Glückwunsch. Aus Enchilada und Burrito hast du einen Enchirito gemacht. Das hat vorher noch nie jemand geschafft. Ach, was soll's. Nimm noch ein paar Rezepte. Die retten dir vielleicht deinen dämlichen Arsch. Crafting-Rezeptesammlung, wichtiger Gegenstand. Okay, dann craften ma da noch e bissel was. Buch der List. Die verzauberten Fäkalien von Einhörnern strömen durch die Seiten dieses Buches, sodass du dir die dunkle Kunst der Scheißologie zunutze machen kannst. Den hatten wir aber schon, oder? Kinetik-Siegel plus 1. Gegner, die sich dem Team mit dem Siegel stellen mussten, haben von geheimnisvollen akustischen Störsignalen vom Teschite-Kult auf Red Rocks berichtet. Das konnten wir herstelle. Und Buch der List plus 2 mach ma ach. Okay, was ham ma da noch? Göttlicher Verstärker erfordert Crafting Rang 4. Mach ma so e Ding noch emal. Dann sin ma nämlich auf Crafting Rang 4 und dann gucken ma, was ma jetzt noch machen können. Virtuoses Uhrwerk, da brauch ich Kleber dazu. Verbindet Nanotechnologie und ADHS und verstärkt die Wirkung von Ritalin. Okay. Mehr kann ich derzeit net mache für Artefakte. Kostüme kann ich aber. Wunderarsch-Anzug. Den kann ich herstelle. Die Wunderarsch-Handschuhe kann ich herstelle aus Stoffballen. Un die Wunderarsch-Kapuze mach ma auch noch. Alter Falter. Un die Schicksalshandschuhe kann ich ach mache. Ausgezeichnet. Der Schicksalshelm. Schicksalshandschuhe können aber leider nix. Ah, sehr gut. Die können aber leider kein Bonus oder was gewe. Trophäe erhalten. Fashionista. Schicksalsanzug. Den kann ich auch noch abfertige. Sehr schön. Trophäe erhalten. Schrottschrauber auf Silber jetzt sogar. Okay, dann haben wir noch Verbrauchsgegenstände. Wiederbelebungsserum machen wir auf jeden Fall ach. Und einen Burrito. Dafür brauchen ma ja die Tortilla. So, dann ham ma Burritos gemacht. Un ansunschte, Moment, Missionsgegenstände war doch a noch. Nee. Okay, müssen wir wahrscheinlich später mache. Jetzt kann ich diesen Moment nur noch für die Geschichte festhalten. Mit einem Selfie. Sehr schön. Morgan Freeman auf jeden Fall sehr gut, wenn ma den hen. So, mit Morgan Freeman gucken ma doch mol. Ich mach kein Duckface. Nee, das hatte ich nit vor. Lieber freuen ma uns. Sehr schön. Morgan Freeman, neuer Follower. Okay, das machen wir nie wieder. Ja, ich kann mir auch vorstelle, dass so Leut do wirklich ach sowas nur einmalig machen. Ich weiß nicht, warum ihr Kinder euch euer eigenes soziales Netzwerk aufbauen müsst und die ganze Stadt da auch noch mitmacht. Aber hier bin ich. Es soll so mächtige Fürze geben, dass sie sogar das Raumzeitgefüge verbiegen. Pass auf da draußen. Alles klar. Wenn uns das Morgan Freeman schon sagt, dann wird es auch so sei. Da geh ich jetzt. Ah, nee, Quatsch, du weißt schon. Ich glaub, das war alles, was es hier noch in der Gegend gab, oder? Der Burrito-Flüsterer spricht mit Morgan Freeman. Ja, ich mag auf jeden Fall die ganze Straße noch hier schön mache. Schön mir alles angucke. Ja, Crafter hab ich jetzt auch nochmal Achievement kriegt dafür, aber keine Trophäe. Permanentmarker und Reißzwecke, Kostümsammler, hui, das kummt ja gar nimmer noch von all dem Zeug, was ich do gemacht hab. Klebeband, schimmlige Enzyklopädie. Fallakten zu sexueller Belästigung, gefälschtes Abschlusszeugnis. Und was ist mit dir? Ich werde dein Recht, diese Kleidung zu tragen, stets verteidigen. Okay. Gut zu wisse. Influence Level 8 von 10. Und hier is nix weiteres mehr. Alla hopp. Aber wie gesagt, sorry, manchmal kann das einfach passieren, dass ich mich bei der Zeit e bissel verschätz. Und ja, dann is es aber a net so schlimm, wenn ich die 5 Minute noch nochpacke kann, find ich. Ah, do is noch ein Yaoi. Ich seh's genau. So. Gut. Craig und Tweek, Genitalrabu. Alter Falter. Hey, kleiner Yaoi-Jäger, ich habe eine Geldbelohnung bei deiner Mom abgegeben. Sie meint, sie legt sie in deinem Zimmer. Können ma uns das ach so agucke? Nö. Das kann net runner. Butters beim Stepptanz hier nochmal bei der Episode, das ist ach so geil. Mit diesem Kampftänzer-Team. Dann der Alien aus der Episode mit dem Auto, was dann der Weg durch Raum und Zeit sich bahnt. Ja, diverse South Park Episode, Bilder. Oh Mann. Okay, do kann ma nix mache. Wie wäre es mit unseren neuesten Sachen? Maul der Bösartigkeit. Dieses Bild natürlich is aus dem Cartman sein Besitz. Besitzt die Kräfte, Angriffe zu absorbieren, geeignet für sonnige Tage. Oh, jetzt kann ich mir das Ding hole. Sehr schön. Zahlen. Yeah. Und Maul der Bösartigkeit. Sehr gut. Netdeck-Anzug, Rezept. Des hol ma uns ach. Die Handschuhe und der Helm hol ma uns ach. Okay, mehr gibt's hier net. Gut. Hab ich jetzt a wieder ordentlich was ausgewe. Und do rei kumme mer noch net. The Randy Newman mit Fatty Boo Boo. I only know five toys. Das ist so geil. The Randy Newman mit Fatty Doo Doo, dem Sound. Ach Gott. Verdammt, Mosquito, diese Flittchen saugen dich aus. Ach ja, de Craig. Ne, de Craig, Quatsch, der Kyle, Clyde, Herrgott nochmal. Alter Falter. So, hier war ma schon iwwerall. Aber ich würd sage, jetzt mach ich hier mein Cut, nochdem ich hier sauber die Stroß gesäubert hab. Und wir sehen uns dann moie wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch, wo ma uns dann nochmal die linke Seite von derer Stroß agucke werden. Also machen's gut und bis moie. Jetzt aber wirklich, eiern Yankee.